Iya. Iya, to, atau yang memang harus, ya, harus itu. Nah, aku ya. Tae' pa wattunna, wattunna pa dako'. Iya, wattunna pa dako' na ta arta lala. Wattunna pia. Ulan, saunraka panrana ni utono, makaru barbatu. Iya, marpa, bumbuna kami. Kira-kira ya lah, anu. Mading dia na bumbu batu. Di karida ko lang ko, nagtitimada ko. Bisa raka tu mai ni kakendek. Kan matarmai. Pero siya ka pala lang. Talla kada inde to dio alai. Kota anu kalian. Itu na te kandu to dio lu pisan nama anduli pangkila la po tae mo lan nama. Jadi nala nasang pa pale' tambang aja kumete, tambang Sangkaropi'. Iya. Iya. Sekan dia nasa lian tuan tu. Berarti masai duka' pale' la ditambang ale. Nah, iya. Ko betar ko melo ko menangi tawan. Den siren ulen. Lako mo jomai ndeti kaburu'. Kan pidi orang ko. Muraya santau lanario to nang anu ite. Ya sian ni parampak. Ya, mudah-mudahan mo kite mure. Mureku raka, anak mureku raka, sampungku raka. Ma'rendeng raki' ya. Anakna ruang to disanganna Ne' Siren den tenen. Ban to jolo na. Kote me, kote me. Tabe' kupadolo lamban, timang kupoma'tallolan, malako mintu' kupoto matuanna, lako kita mintu' to ma'rendeng ma'sola nasang. Iatu rampo ungkamali' buku rapona, iate diponene'na. Iamoto ku artinya mesa' bila ko olota sola nasang. Bilanna iate alukna anna nene' diponene', sangka'na tonolan iko dipoto matua, tae' dipamayu tengke, tae' dipamalenuran. La umpapessananni inde nene' diponene', la umpapeleteanni lantundanni mendewatanna, la rueng mengkaraengna. Bilanna nalambi' tanda allona naratui. Wattunna la dikamali' taruk bulawanna lan pakendeki buku rapona, bilanna matto masai allomo matindo jong kuli'na padang, marai lillina mamma' jong balulangna tana kalua', dipandang banunna, disisi mengkarorona. Jadi patana rampa ko talinga duamu to sikambi' kuli'na padang, to sitaranan ilan babung beluakna balulangna tana kalua', to natongkonni nene' kiponene', to naesungi bosuk kipotibusana. Iya, apa ia la kipopaiolona. Demma ni kadang kasi sombo ulo lan to ma'raputan, lan kasi pupeampunna lan to ma'ponanna. Jadi iamo to sule napengkilati, balik napengkasalesung, napasule tama dandanna, patibalik tama pakowanganna. Jadi iko te nene' kiponene' to tongkon, to masai allomo matindo jong kuli'na padang, nesung jong balulangna tana kalua' la dipakendek. Buku rapomu la nakamali' taruk bulawammo napato. La umpasombo ko batari kalemu, la umpakawana bangke ko tondong to bata Ki taruk bulawammu pipikiru pamaraninimi mekanda sulimu pamanda itu ana' masolanga sanmu pabinti ni parajanna mamairi'na. Napoparandangan deka bungkarang kadangki masolangasan matuaini kuna pobatu ariri ma bano karurungan, napoparandangan deka tarukku tala masolangasan napobatu ariri memponan, memponan nawa na bawa mangalakian de masolangasan mebunga rangka'na baritu tarunona na batu sai samba ni lindo masakkena. Sampe salelai rupa marali ni narapa-rapa kua langkambi'ki allo kebongi pasakke to tumong para lantarana ki karo kembe lambe na iko te nene' kiponene' napato. Lamenja kolo tulak rangka i taruk bulawammu masolanga salon tadi taruni mekanda sulimu mamairi'na nabura lindo masakkena pipiki rupa marali ni masolanga sata tae' ditandungani jo bungkarang kada, tae' diborongani jo bilangan paulelean, iko duka' ten to matindo jo kuli'na padang, tae' duka' ko ditandungani jo bungkarang kada di Katonani jo bilangan paulelean napato di ujung tabu kolambo bungkarang kada di boki ambora lambe bilangan paulelean di lambi bolambiran kada masolangasan diposandera tandanulea mamairi'. Ambura la sikutanaran nako masolangasan la sing tananda sabungan ko mamairi' nambura to bagi lindo masakke mintu' taruk bulawammu. Umpepikiru pamaraninni mekanda sulemo anna pokendeki masolangasan napolanganni mamairi'na nababa matua indu' nakambi' lindo masakke ki allo kebongi nataranku ru pamaraninni karo ke milambe. Tamangkali ya dolo. Mai to bene la panassa. Iyo, pasinue. Iya mi pira de sia kali mi. Hanya milik kita. Na di harus itu. Ando senga'na. Iya, patuju. Kaju lotong. Tu kaju lotong. Kaju. Na apa ri? Adinna Pong Ratik to. Pendende pisari tu na. Wong do yung kacungan. Tantang ba, pangawal ko, nakita umba te? Apa? Nakatindi, oh. Thank you. Sultan. Na, Talu mo. Nasa. Alai batu, alai. Karo yang turuk ko, alai batu. Borong mandala ko kalian ini. Kita ni. Tambah baik dah foto. Oi, batu. Oh, ini dah, dah, dah. Tae' pa sa yo mai. Oi. Oi, rapat dulu. Sekarang dari terus batu ya, depan rek ke. Dia tu mangkamo surai dio. Berapa, engkau? Saya pasang tenang lah. Ini anak kena. Parengo. Parengo mo, ang kami. Parengo. Parengo, parengo. Parengo. Dah, dah. Mana kerudung ini ande tu? Dia punya surana. Dia mau surai. Yang tu, yang tu, yang tu, tu bareng. Nde, kon tu jong le ipanno. Mati lagi surai dia. Anu, mara da tandu mara. Apa, apa mo? Rengo. Bisa mo mala sa pagkaman ka na. Pamuda-muda itu parengo, pamuda-muda. Oke. Ira ku bari jomi to. Selong ko to. Nde. Tae', tae', tae'. Ini pernah lagi rapi murid aku. Yang betul kita jalan lo pirate. Iyo, alam pirate tu dia. Sebalan, kalau ada dua orang tu kemang kete. Pak Idi. Ya. Pak Idi. Ya. Pak Idi. Eh, Pak Idi, eh, Om. Eh, barang. Eh, barang, eh, barang. Ya. Dia ada minimal pira. Pak Idi. Om. Eh, Om. Jalan ke rumahnya. Oh, iya, iya. Bar. Isi video mi tu. Iri o. Isi video mi tu, nah. Dia sama parang kato. Oh, ya ri to, saba' jo patuisi. Ya, parokko, parokko. Banda patuisi jo. Dende' na patuisi. Nande. Dende'. Aku apa? Iyo mele. Eh, parokko ye. Miparokko mo ina. Para, miparokko mo ina mele yo, mi sudah. Para, miparokko mo ina mi. Di sini tu dah. Dende', dende', saba' di perut kamu ina. Eh, nalai kong kiti, di karu kante. Pala Joni, kaki tu, kiti beri. Tamro sura' itu, tannia apa, bisa ngerti nggak? Ada apa ni bagian? Berapa, Pak? Berapa, Pak? Eh, manda pi te. Perkepete. Perkepete ada dua orang. Pakidi, pakidi itu. Emi sama tu reko. Batu. Ya, pemirsa. Ma'bene nene' te. Nah. Ika cete doe. Ya. Aduh. Ya, benar, ya. Benar, benar. Benar, ya. Oke. Dari terus gereng kami di sana lagi. Pala riba ko bisto. Seta susinto. Riba susinto iyo. Riba susinto. Oh, seta na susinto la mai parokko. Sia mo kampana, iyo. Tae' pa ka pangala' sae. Oh, susito. Tae' pa ka pangala' sae. Oh, susito. Sembe yo mili masito. O padiong ri to, bata' takapang. Inin putu'i. Den apa na bojo mai? Pendolo tu manna nakian sawa. Anu dolo, piran dolo sabala. Ya pun. Oh. Iya, sura'na. Oh. Iya te mai kenanu. Ini apa, te? Ini apa sanganna nene' te? Pakiring. Parengo. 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 Kona di sini Ne' Ipan jo senderan nimi. Ini sura'na. Ini sura'na. Ah. Pakidi. Tirana, tirana. Reko. Namui o. Kenna kumua tu dura karuna dura. Ia to isinna. To isinna na to tali. Iyo, la keke basta. Malaya pisan udah ke kemboko ki. Tarik-tarik lo mo. Le mo diala do to, ana, asal de sisi do. Ya, buda pala naala tau tu, tarik-tarik rokko tu dolo. Itu kata papa lu pale sama tanah de. Taman la. Tanah ya de sata sata. Kalau ndak kami ya kami. Lantan. Sing buat babi. Lo benuang bukan na bang. Ini umba ri tu mutali mi? Kuna na batin ada lain. Anu ni. Kasi bawai. Kasi bawai. Berarti. Oh, iyo na. Kurre sumanga'. Ah, di sana itu. Di sana itu. Di sana yang enam. Oh, tanga sana pakilala sa sana. Oh, tanga kilo. Ana, dio sura', ada diko sura', tiri. Ne' Bona, Ne' Dao. Pakidi, Pakidi, Parengo. Parengo. Ma'apa na ko to? Apa? Dirikan na jung buku. Madiona, kan ya mo masang kamano. Ah, taraka, taraka sa, andiranna si batu, andiranna. Manusia di atas. Nah, Mas Tauro, Mas Tauro. Siap, siap, siap. Solo do sangkaropi, marisik, nalai langan, den memakai tali, nalai langan, nako kabuto kemungkinan dia itu, kayak bang dia, yang mamarabang. Eh, tahu, tahu tu tahu lah, tapi tak menikah. Dasar reggae. Ah, pada saat ini, Cah. Hei. Tahu. Eh, anu le, lempar, lempar dulu tu dia. Ibu-ibu. Tahu malu tu main na. Sapa do mesin tu, nah. Iya, cik, dikira-dikira dia tu, lokko' dengan dia. Anu pendiri kita ni.